السلام علیکم دوستو، کیا حال والے؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ خرم ہو؟ اڄ جیڑھی ٹاپک دے اتے میں ڳالھ مہاڑ کریساں، او ساݙے ایں معاشرے دے کجھ ناسور ہن، جیڑھے کہ ایں معاشرے کوں رڑک ڳئن، کھا ڳئن۔ سب توں وݙا جیڑھا ناسور ہے ایں معاشرے دا، او ہے ریس۔ اے ریس کیا بلا ہے؟ ریس اے ہے کہ کہیں دا اگر منہ رتا ݙیکھݨا ہے تاں اپݨا منہ رتا کرݨا ہے۔ اے پراݨی سرائیکی دی کہاوت ہے کہ کہیں دا منہ رتا ہووے تاں اپݨا چاٹا مار کے رتا کرو۔ اے ریس کرݨی ہے۔ اگر کوئی پتر دی شادی دے اتے 50 دیگ چڑھیندا پئے، تاں یار میں وی 50 ہی چاڑھݨی ہے۔ بھئی تیں کیوں 50 چاڑھݨی ہے؟ او تاں پھردا ہئی، توں غریب ہیں۔ تاں ہک سب توں وݙا ناسور جیڑھا ہے او اے ہے، جیڑھا میں سمجھداں کہ ایں معاشرے دا ٻہوں وݙا نقصان کریندا پئے۔ ایں ریس کوں چھوڑو، ایں ریس اچ کشے کوئی نہیں۔ ہاں ریس کرݨی ہے تاں پازیٹیو ریس کرو۔ مثلاً کوئی پڑھدا پئے تاں اوندے مقابلے تے پڑھو۔ اگر کوئی کاروبار کریندے اوندے مقابلے اچ کاروبار کرو، اے ریس کرو اگر کر سکدے وے تاں۔ یعنی میݙا آکھݨ دا مقصد ہے کہ پازیٹیو کمپٹیشن کرو، نیگیٹو کمپٹیشن توں بچو۔ اے انتہائی ڈینجرس قسم دی ہک ساݙی سوسائٹی دی ہک ریس کرݨا۔ ݙوجھا ناسور جیڑھا ایں معاشرے دا ہے، جیڑھا کہ معاشرے کوں کھا ڳئے، او ہے سڑول۔ ساݙا معاشرہ، خاص طور دے اتے ساݙے جنوبی پنجاب دا اے معاشرہ، ایندے اچ سڑیل پݨ دا جیڑھا عنصر ہے، اے بے جا پاتا ویندا ہے۔ ہر جاہ دے اتے، یعنی لوگ امیر تاں تھیوݨا چاہندن، لیکن امیر کن نفرت کریندن۔ لوگ آہدن کہ میں کار تے چڑھاں، لیکن کار والے کن نفرت کریندن۔ کݙہیں وی ایویں نہیں تھی سکدا کہ تساں امیر وی بݨݨا چاہندے ہو، تساں امیراں کنے نفرت وی کرو۔ اے جیڑھا عنصر ہے نا سڑیل دا، اگر کوئی چٹے کپڑے پاتی ودے تاں او آدمی دے چٹے کپڑے کیوں ہن؟ اگر کوئی کار تے چڑھا ودے تاں ایندی کار کیوں ہے؟ کݙیں معاشرہ نہ ݙیکھسی کہ ایں بندے دی ایندے پس پردہ محنت کتنی ہے، ایں سٹرگل کتنی کیتی ہے، ایندا اوکھ کتنا ہے، ایں سٹیج دے اتے کیویں پہنچے۔ اے معاشرے دے المیے ہن کہ سڑول معاشرہ، تے ایں سڑول معاشرے نال کجھ نہیں بݨدا، کہیں دے سڑیاں کجھ نہیں تھیندا۔ تساں اگر تاں او جیہا بݨݨا چاہندے وے تاں انہاں دے نال ٻہو، انہاں کول پچھو کہ بھئی تساں کار کیویں گھدی ہے، توں کاٹن کیویں پائی ودے ہیں، توں امیر کیویں تھئیں، تیں اپݨا گھر کیویں بݨائے۔ ول تاں ونڄ کے شاید تساں اوکوں میٹ کر سڳو، باقی خالی سڑݨ نال کجھ نہیں تھیندا۔ خاص طور تے ساݙے وسبے دے وچ اے سڑول معاشرے والا چکر جیڑھا ہے بہت زیادہ ہے۔ خدارا ایں سڑول معاشرے کوں تھوڑا جیہا خیرباد آکھو۔ تریجا جیڑھا عنصر ہے جیڑھا ایں معاشرے دا سر گھن ڳئے، او ہے نفرت۔ نفرت ساکوں ہے انسان کنے۔ اے نفرت، میں ہزار دفعہ اپݨے پروگرام اچ آکھ چکاں کہ نفرت کرݨ دی شے نہیں، پیار کرݨ دی شے۔ ایں نفرت نے ہمیشہ لوگوں کوں تقسیم کیتا ہے۔ ایندے وچ مذہبی نفرت ہے، مسلکی نفرت ہے، لسانی تعصب ہے، نفرت ہے۔ اے بلوچ ہے تے سرائیکی ہے تے پنجابی ہے تے پشتو ہے۔ ایں معاشرے کوں اے بیماری وی کھا ڳئی ہے۔ خدارا اس طرح دے تقسیم توں بچ ونڄو، ایں معاشرے کوں بچا گھنو۔ تریجا، انتہا پسندی۔ انتہا پسندی کیڑھی بلا دا ناں ہے کہ تساں ایکسٹریمسٹ، ایکسٹریم تے لڳا ویݨا کہیں شے۔ یعنی کجھ مذہبی انتہا پسند ہن، کجھ لسانی انتہا پسند ہن، کجھ قومی انتہا پسند ہن، کجھ سیاسی انتہا پسند ہن۔ خدارا ایں انتہا پسندی چوں نکل ونڄو۔ یعنی نفرت ہے تاں وی انتہا دی، محبت ہے تاں وی انتہا دی۔ انتہا پسندی کہیں چیز دے وچ وی ٹھیک کوئی نہیں۔ معتدل رہو، ایویں درمیانے طریقے دی زندگی گزارو، تاں انشاءاللہ تہاکوں پریشانی نہ بݨسی۔ انتہا پسندی توں تھوڑا پرہیز کرو۔ اوندے نال سئیں ساݙے معاشرے دی گراوٹ دی ٻئی وجہ او ہے سئیں عریانی۔ ݙیکھا ݙیکھی دا دور ہے۔ اساں مسلمان ریاست وچ رہندے پئے ہیں۔ ساݙی چھوری دے وال ایݙے ایݙے ہن، ساݙے جواناں دے وال ٻانہہ ٻانہہ جیݙے ہن۔ لباس ہے تاں نہ پتہ لڳدا ہے مرداں دا لباس ہے، نہ پتہ لڳدا ہے چھوری دا لباس ہے۔ چھوری پینٹ پا گھدی ہے، کچھاں ننگیاں، ہاں، پنڈلیاں ننگیاں۔ خدارا ایں معاشرے کوں قدرتی حسن نال نوازو، مکمل لباس پاؤ۔ انہاں چیزاں توں تھوڑا اجتناب کرو۔ ہک ساݙے معاشرے دی ٻئی بڑی وجہ ہے کہ اے موبائل فون۔ میں تہاکوں یقین نال آہداں کہ اپݨے چار دیواریاں سٹ ݙو، اگر تساں اپݨی دھی بھیݨ دے ہتھے موبائل ݙے چھوڑے، ٹچ سکرین والا، نیٹ پرووائڈ کر ݙتا ہے۔ ہر چیز اوکوں گھر وچ ملسی۔ اوکوں ٻاہر ونڄݨ دی ضرورت کوئی نہیں، ٻاہروں پردے دی ضرورت کوئی نہیں، کیونکہ پردہ اوندا ختم تھی چکے۔ اے کجھ حقائق ہن جیڑھے میں تہاݙے سامݨے لاوݨا چاہندا ہاں۔ ہک ایں معاشرے دا بہت بڑا ناسور ہے جیڑھا، او ہے ملاوٹ۔ خدا دی قسم ہے، اساں جیندے امتی ہیں، اوں آکھیا جئیں ملاوٹ کیتی ہے، او میݙے چ نہیں۔ اتھاں کیا رنگ ہے؟ لوݨ اچ پتھر رڳڑا کھڑے، مرچ اچ بورا پاتا کھڑے۔ ہائے ہائے یار، ظلم دی انتہا ہے۔ پھلاں کوں ٹیکے لڳ ڳئے یار، کھیر اچ کیمیکل پئے ڳئے، خدا دے نور کوں نہیں چھوڑیا۔ میں اگر چیزاں ڳݨاوݨ لڳ ونڄاں کہ کیڑھی کیڑھی چیز اچ اساں ملاوٹ کریندے ہیں، تاں تساں امیجن ہی نہیں کر سکدے کہ اس حد تک وی اساں آلا معاشرہ گر سکدے۔ میں دست بستہ گزارش کریساں، کیونکہ ویڈیو بہت لمبی تھی ڳئی ہے، کہ انہاں ناسور توں بچݨ کیتے حتی الامکان کوشش کریسو۔ پاکستان پائندہ باد۔